Daa 33. Paa po dii wone pempok. Wunba tee nijaann nii see ki u teen u mɔŋ tarik. Ki yidaanɔ mun teen u mɔŋ daabir. Ŋmee jite yuri? Yɔɔ kar ŋaan di amii, koo wunba teene? Wunba kar ŋaan dii mana. Ŋaan min be nan wunba tuun teen nae. I be nanime n bikina kur ni. Nan biaŋinba ki n Baa turin diant yaak na, nnae ki n mun saa turi li yaak. I saa di ki nyu nanin saŋmanyenkɔɔ n naan ni. I saa kar naan ni ki dia Israel tammɔi 12 na. Ŋann ŋaan kɔi tuaka. Saimonn, Saimonn, teent soon. Sintaanii lor wun bikin i kurewa, ki bɔkit binba ŋan ŋaan nyik binba bi nan kpaarɔ nba tuu bɔkit bi ŋaan nyik fouŋ na. Ŋaan n miar Yennu a paak, Saimonn, a yada kan baa. Ki fi taa ŋii tun jen yoo nba, fan kɔŋ a naa waas paŋ. Chamba, n teen siir na min nan fin kɔɔ sarika, ki tin lakin kpo. Piita, mi beera, dinna kojouk kan mɔ kaawa ki a saa nɛ taar muntaa a a ki mimi. Maa tumii ki i ki dia likbɔɔrii, paka, ki boi, taasaar, ŋei din pɔt be? Aai, nan siara. Ŋaan mɔtana wunba mɔk u likbɔɔrik, koo u pakir, wun jii. Ki wunba ki mɔk jukbanjiak n kɔi u liatir ki daa. Maa beeri na, li sɔb Yennu gbouŋ ni a ki bi kanɔ ki pukin biit damm po. Laa bi sɔb n po ki yaa linba na set saa tuma. Gotir, chan banjai ŋanlee na. Li jaŋa. Ŋmee che lua? Ŋmee tee tɔɔndaanɔ yendɔuŋ ni? Yendɔuŋ ni tɔɔndamm tuun tiib yee? N saa teen nlee ki wei Yiisa wannu ki jiin nijaantaarii po u yendɔuŋ ni?